Una good morning, good afternoon, good evening from any part of the world where una dey listen to me from today. My name na Williams Glory, and I bring una the Open Heavens on the Go for Pidgin. The Open Heavens devotional na daily message book wey the General Overseer of the Redeemed Christian Church of God, Pastor E.A. Adeboye write. Today na Tuesday, 26th November 2024, and our topic today na Only by Grace. Our memory verse dey for Zechariah chapter 4 verse 6. Then he tell me, "This na wetin Baba God dey tell Zerubbabel, no be with force or human being power, but na with my spirit." Our Bible reading dey for Ephesians chapter 2 verse 8 to 10. "God save una with him grace, because una get faith as una don believe Christ. No be with una own power, but na God give una. He no save una because of the work wey una dey do, so make nobody dey boast. God create us through Jesus Christ as the good work wey he don prepare down before, so that we go dey do as him plan." Now the message. Questions like, "You know who I be? You know who you dey talk to? You get mind o? Na me you dey talk to like that?" Na questions wey get pride inside be that o. The truth be say every human being na sand wey dey ground na im dey take make dem, and na still there dem go go last last. We go see this one for Genesis chapter 3 verse 19. Na only by God grace and favour we fit reach where we reach today o. Na for 1 Corinthians chapter 15 verse 10 we go see am. If you think say you dey successful because of how smart or brilliant wey you be, my question for you be say, na you create your brain? You fit by yourself create the opportunities wey you get as you dey climb success ladder? Bible tell us for Colossians chapter 1 verse 16 to 17 say, "All things dey exist for God, and na him create all of them for himself." Everything wey we be and wey we get, na God provide them by him grace alone o. Na the reason why today Bible reading tell us say nobody fit boast before God. Even though they fit dey call me brilliant because I get PhD for mathematics, I for still end up as farmer for my village, Ifewara. If no be God wey give me the kind mama wey I get, na she support my dream to go school every way wey she fit. And if this one no happen, I for no dey where I dey today. Na the reason why I no fit dey proud be this, because I know how I take start life, and I no reach where I dey today only by my effort. God raise me by him grace and mercy, and he fit still bring me down. For Bible, even though King Saul dey aware about where he dey before he become king for 1 Samuel chapter 15 verse 17, pride start to enter him heart small small as he become king finish. E reach one point when e start to dey feel say e need more respect from people. Na wetin make am lose im position and God collect the kingdom from am be this o, for 1 Samuel chapter 15 verse 22 to 31. And by the time we reach 1 Samuel chapter 16 verse 1, God tell Samuel make he no waste im time to pray for Saul, because he don reject Saul. My brethren, no allow make pride enter your heart o. The moment person become proud, destruction don dey wait for door be that o. We go see this one for Proverbs chapter 16 verse 18. No forget God abundant grace, and dey careful not to ever think say you dey superior to other people. God na the only one wey dey raise you, and we must give all the glory to am alone. Our prayer point be say, Baba God, I thank you very much for your grace. Abeg, help me make I never ever boast about myself, but boast for you alone, in Jesus' name. Amen. I thank una as una listen to the Open Heavens on the Go for Pidgin. My name na Williams Glory. Make una enjoy the rest of una day o. Till we go meet again tomorrow. Una bye bye. And grace, my fears relieved. How precious still